Azul, ineɣmisen n tilivizyun n tmaziɣt ɣ Rrbaṭ, izwilen-nnes gan ɣikad. Ifḍeḥ lamin lɛam n tmizar imun Antonio Guterres ɣ tteqrir-nnes, ifḍeḥ lintiḥal n ṣṣifa d lmaham d usexdem n ttezwir n Lpolisario dat n useqqim n lamn. Ɣ iger n uselmed, tyawskar tugt n lijraat liḥtiraziyya f ad ḥuddun ɣef sal lwaba n Covid-19, tuẓẓumt n tsututin tamatart zɣ tsentut n uselmed d umzuɣ Ljadida. Rad d-nawi lpurtri ɣ iger sif f Ḥuriya, taɛrimt lli ibidden mnid liɛaqa-nnes, ɣ tmiyyez ɣ iger n izlan ṭṭarabiya. Azul tiklit yaḍnin. Irreyyes ass-ad ṣaḥib ljalala agellid Muḥammad wis sḍis ɣ iɣrem ageldan ɣ Rrbaṭ, irreyyes aseqqim n lwuzara ɣ tyawẓlay i umrara wawal n ttawajjuhat lɛamma n usenfar n uzerf n tedrimt n useggas n 2021 d umsasa f tugt n isenfaren d nnuṣuṣ tazerfant d tugt n imtafaqen imaḍlanen. Ɣ tizwirin n useqqim-ad, istefser ljalala n ugellid lwazir n ṣṣiḥḥa f mani ilkem lliqaḥ ḍidd lvirus n Covid-19 lli tesbuɣel Ṣṣin bnnesba i Lmeɣrib. Ɣ umkelli ifser lwazir n liqtiṣad d tedrimt d liṣlaḥ n lidara dat ljalala-nnes asenfar n lqanun n tedrimt n useggas n 2021. Ɣ umkelli imsasa ljalala n ugellid, a t-iḥfeḍ Rebbi, f kraḍ n nnuṣuṣ tizerfanin ihemman iger aɛskari, izdin ɣikad asenfar n uzerf izdin s lxadamat n ttiqa ma d iẓlin s lmuɛamalat tiliktrunit, d usenfar n lmersum izdin s tteḥdid n ccuruḍ d mamnk tyufkan ttaraxiṣ n lbeḥt lɛilmi lbeḥri ɣ lmiyah lli llan ɣ lwilaya tanamurt, d lmecruɛ n usenfar izdin s tteḥdid n ttalif n taymunt n liɛfa lxaṣṣa i bab lquwwat lmusaɛida, d mamnk ad teskar tawuri-nnes. Ɣ umkelli ihemman ad littifaqat, tga lmurajaɛa n littifaqiya n ttabadul lḥurr ger tgeldit tameɣribit d ljumhuriya n Turkiya, ɣemkan d imtafaqen kraḍ ɣ llan laṭraf izdin s unurẓem n Lmeɣrib f igran idemsan imaynuten, d ad kemmlen linxiraṭ-nnes ɣ lmanḍuma ttaɛaqudiya n Littiḥad n wamun Ifriqi. Yuzen ṣaḥib ljalala agellid Muḥammad wis sḍis tabrat n ufcad i tawja n igellin anaẓur Ɛebdelɛziz Saɛdellah, ɣ ifcad ljalala n ugellid i tawja n lmerḥum, slawan akk larmala-nnes tanaẓurt Xadija Asad, d tarwa-nnes d lahl-nnes lmut n unaẓur-ad imeqqurn lli izemmimn f tiɣzi n ubrid-nnes iman d lɛaṭa, izemmim lḥuḍur iɣudan s lxuluq-nnes d rruḥ-nnes lmariḥa, d tayri n ugdud-nnes, ɣemkan d usnefl-nnes lkumidi ɣ iga timezgunin gis ttilifizyun, lada d ttalif d lixraj. Ifḍeḥ lamin lɛam n tmizar imun Antonio Guterres ɣ unqqis-nnes aneggaru ittufsern dat n useqqim n lamn, ifḍeḥ lintiḥal n ṣṣifa d lmaham, ɣemkan d lluju i ttezwir n usexdem n yan ugmam n trabbut ittawslaḥ linfiṣali Polisario lli iqeddem ixf-nnes zuran ɣ iga lmumattil n tmizar imun. Uggar d Muḥemmed Lɣazi. Inna uneflus amatay n tmizar imun, Mass Antonio Guterres, g tteqrir nna ifka i useqqim n lamn ass n 23 cutanbir 2020, mas anefgan-dɣ iga bu tkerkas, da isemdya ayt tḥellal Polisario g New York, d ur igi asmedya ɣur tamunt n tmizar. D maci tikkelt tamezwarut ay-dɣ nna g ifḍeḥ uneflus amatay n tamunt n tmizar ay-dɣ linfiṣali iskerkisn. D isedded uy-dɣ mas Lpolisario, mɣ d winna isawaln s yisem n trabbut-dɣ n tḥellal, ur ɣur-s tlli awd yat ccerɛiyya ɣur tmersal timaḍlanin. D isedded Mass Antonio Guterres mas tarabbut n tḥellal da teskerkis i yinkraf g tqiḍunin n Tinduf. Tuyassen trabbut n tḥellal Polisario mas illa ɣur-s uzday g lirhab d ubekkiḍ ittusnmalan g tesga n Ssaḥil d Ṣṣeḥra. Dar teskerkis i tmizar n umaḍal seg mennaw n iseggasen, macan tufḍaḥ ammas n tmizar n New York d Genève d Ruma d Bruxelles. Tga lmaṣlaḥa n leftiḥ tunbit iḍfaren i usegnaf aɛskari amɣribi ɣ Bayrut, lli isker Lmeɣrib f ad ttyufk lɛilajat n ujijji i imugas ɣ ubaqqay n uftas n lɛaṣima, yan udɣar n tdusi lasasiya lli yiwsn ɣ iwsn ljerraḥin ilubnaniyin ɣ usekcem n taḍṣa d tumert f ulawen n willi ittyuḍerran ɣ ubaqqay lli yutn lmina n lɛaṣima. Ɣ ibidd udɣar-ad ɣ tlla trabbut n ujijji n kraḍ iḍbiben, dar lmuahhilat imeqqurn d tirmit, d ifru mit i uxeṣṣaṣ n ufuk n twuriwin n usgenfi nnaḥya i tugt n imuḍan ilubnaniyen d willi izedɣen ɣ tmazirt-ad. Ɣ tberrek lmaṣlaḥa kra igat ass ger 25 d 30 n imuḍan, s uskir n ma itteggan 20 lɛamaliya n leftiḥ kra igat imalas f tugt n tmuḍan. Tberreḥ lwizara n ṣṣeḥt ass-ad amat i uzemmem n 3387 lḥalt tamaynut ad ittyagasen s lvirus n Kuruna lmustajadd Covid-19 ɣ 24 tasaɛin ad tingura, d 2497 lḥalt ijjint gis. Ɣ tenna lwizara ɣ nnacra-nnes n kra igat ass n rraṣd lwaba'i n Covid-19 ɣ tmazirt-nneɣ, mas lḥaṣila tamaynut tsuli ɣ lɛadad lijmali n lḥalat lli tukkan tigas-nnes ɣ tgeldit ar 160 n walef 333 lḥalt, zeɣ lliɣ d tbayen lḥalt tamezwarut ɣ tgeldit ɣ 2 mars izrin, d lmejmuɛ n lḥalat lli jjin ɣ lvirus-ad telkem 133959 lḥalt, s nnisba n ttaɛafi ilkem 83,6 ɣ lmya, tizi ɣ lɛadad n willi mi iga lvirus-ad agri tudert-nsen ar 2726 lḥalt, ɣ ibidd lmuɛaddal lfatk ɣ 1,7 ɣ lmya, d ilkem lɛadad n lḥalat icqan d lḥarija illan ɣ laqsam n linɛac d lɛinaya lmurakkaza ittyuzemmamn 24 tasaɛin ad tingura ar 62 lḥalt, ɣ ilkem lɛadad lijmali n lḥalat 525 lḥalt, 58 gisen ddaw ttanaffus liṣṭinaɛi lixtiraqi. Izemmem useqqim anamur n izerfan n ufgan ass-ad ɣ Rrbaṭ yan usenfar fiɛli n uzerf n tdusi ɣ Lmeɣrib ɣ ubrid n nniḍam n tdusi ittyuskaren f lmuqaraba ittyubnan f izerfan n ufgan. Asenfar-ad ittyuskaren s ticcurka d tsentut n Konrad Adenauer, ɣ iwat usenfar-ad assali f yat istratijiya n tdusi tanamurt mundamija d cumuliya lli rad iḍmen lḥeqq ɣ tdusi i ku yan d uswuri f ad ḥuddun ɣ ttafawutat lijtimaɛiya d lmajaliya gana tabaydart ɣ ad ilkem ku yan s lḥeqq-nnes. Imsasa useqqim n lidara n lbank amaḍlan f lblan n twisi n watig s watig iga n 12 lmelyar n ḍular, afad ad ḍmen ad ilkem ku yan zɣ tmizar nnamiya ittgzzay neɣ d lliqaḥat n Covid-19 s zzerb iɣ ttnujaden. Uggar d Ɛebdellah Uɛica. Ɣ mnid-ad yiwiḍ lbank adwli, mas iḥillit ad yazn d amyawas afad ad tili ṣṣniɛt ɣ ma iẓlin isiggilen ladwiya ad ujji, lli rad nit ig ṣṣaḥa i tmizar lli ikkan nit aɣaras n tneflit afad ad tn-snilkem usafar-ad lli igan ufna n Covid-19. Zmklli t f kul ḥal ad yili gis lehna d laman. Yuckad mayad ɣ tizi ma tsiwi tarbiɛt n Johnson dxl wisin Johnson, ɣ tid lli tṣnaɛ ladwiya, ass n ltnin mas ad lli kan stin akkis n trmiwin ad lli afad ad nit yili usafar ɣ ma iẓlin s Covid 19. Ɣ tizi ma nufan tadikr wad iṭṭaḍn ɣ wammas n trmiwin. Ǧawid lbriḥ lbank dduwali mas rad nit isker asmalfit kul ḥal. Dart lli tamwast i tmizar ad afad ɣ tid ad abẓent nit tisgnatin ad iɣ d tasmi lli ɣ rad nit ig azjji i Covid 19. Zmklla tadris ɣ mdimaw imsggarn iduwalin. Ǧawid nit lbriḥ lbank dduwali mas nasrawj ɣ ma iẓlin mayad rgg stili nit tamwast n uqarid ra ilkm mya d qarrid u ɛecrin mlyun ḍular lli ra ifk lbank ad, ar kud nna nit ilkm wayyur n yunyu ɣ usggwas n 2021. Ɣ tid lri ṣṣaḥa i tmizar lli nbdr. Ǧawid mas ra tili tamwast ngr tmizar f tuḍaf nit ad nit yili umcacka dar ugraw lli iḍra lbank ad ɣ tizi mas ad lli ikka iɛlm d unmɣur-ns f usnfar ad zɣ wayyur n septembre lli izrin. Cukkan tbnawt tmizar ɣ tga Marikan d tamunt n tmizar n Urupa ɣmkan d Lyaban, ɣ tid cukkan ti Marikan lli skr mckan d lmuxtabarat afad ad ssufɣent asafar ufna n Covid ad. Inna lwazir n uslemd anamur d usilɣ n tawri d uslemd amajyal d urezzu amassan, amsawal s wassaɣ n tenbaṭ, Mass Saɛid Amzazi ɣ irura f yan useqsi miḥwari f ukccum almadrasi, ttakwini, ljamiɛi 2020-2021 ɣ usqqim n imcawarn, inna mas qqnen 229 n tsentut n uslemd lli sberrakn 128599 n unelmad niɣ tilmid, ɣ gis nufan lḥalat lli ttyagasn s lvirus n Kuruna ɣ ugns n tsentutin ad. Isiswi mas lḥalat ad hemmant 1708 n unelmad d 1767 n uselmad d 289 n liṭar ɣ lhay'a lidariya ttarbawiyya d 187 n l'uṭur yaḍnin. Ɣ dat n uluy n lḥalat lijabiya n lvirus n Kuruna ɣ tugt n tseggiwin n tgeldit, isiswi lwazir ɣ tekccumt nnes ɣ ig irura i iseqsiten ccafawiyya, iseqsiten cafawiyya n imcawarn isbidd n tɣuri lḥuḍuriyya, qerrarn aslemd ɣ ma yaggugn d qqen tugt n tinmal ɣ tseggiwin lli ssn ifser lvirus, slawan akk ɣ lɛamalat n Ddar Lbiḍa. Nɣama ɣ igr n uslemd ɣ ttiwskarent tugt n isgdutn ad lijraat liḥtiraziyya f ad ḥuddun ɣ ufsar n lwaba n Covid 19 ɣ kul tsentutin n uslemd ɣ tgeldit. Tamatart zi tinmel Limam Malik n uslemd amenzu n ttaɛlim lawwali ɣ temdint n Azemmur ɣ liqlim n Ljdida, d Faṭima Buṣbri, Xalid Nnaɛid, Racid Siki. Da di tsentut Limam Malik d-yusan i temdint n Azemmur, da tteggen inebdaden n usimid d uselmed ciyan n tmessumat, ḥma ad snɛaten i inelmaden iberdan s ddan ad ḥafḍen xef ṣṣwaḥat-nsen. Xef ccanad, da tteggen uyar n tmessumat d inelmaden n uselmed amezwaru, iddex sul meẓẓiyen, ur ssin ḍḍrur d taxatart nna da ttaǧǧa jjayḥa. بشراكة مع المديرية ومع جمعية الآباء وجمعية المجتمع المدني. S tuccerka n lmudiriya d tmesmunt n lwaldin n inelmaden d ugdud amadani, nɣi ad nexdem s tzemmar liḥtiraziya ḥma ad ttuḥafeḍ ɣef teslamt n inelmaden s umata win uselmed amezwaru. من أجل الحفاظ على سلامة الأطفال وخاصة بالتعليم الأولي. Tḥawal ad nsker yan ttabaɛud binatsen, la sawa'un daxil lqaɛa, la sawa'un iɣ ra tffuɣen, la sawa'un iɣ ra tkeccmen, ar snimmirɣ merra inelmaden ula tinelmadin, iwsen-aɣ uggar ad nessitim ad issudu yas lqeddam, afad ad nettjawez ayad d lmerḥala lli tezray tmazirt-nneɣ. Tasentut tessujed iskin n ttaɛqim s umɛawan d imcurkan-nnes. Amcin da tsenɛat i inelmaden mas ttaɛqim d ttabaɛud nihni ag gan afru iddan ad ibedd mnid umutti n lvirus n Kuruna. تجندت المدرسة بتسهيل الدخول المدرسي حتى Tinmel tya timessumat aseggas-ad xef ukeččum ɣer tɣuri, ḥma ad izri ɣuda. S uyad illa umɛawan, iddex tamesmunt tɣa iskin n ttaɛqim d win tazdi, amcin tyassisin inelmaden s lemxiḍert n lwaba. حتى فترة تحسيسية التلاميذ من أجل أخطار هذا الوباء. Aselmed aseggas-ad ixulef xef win iseggasen nna zrinin, s uyad da tteggen kul inebdaden n usimid d uselmed timessumant, ḥma ad ittusbedd mnid lvirus n Covid 19, afad ur ittmuttuy ɣer tinmal. Adendus gar sifa ɣ ugns n tassast tffuɣ-d lmawhiba n Ḥuriya Lḥejjubi, taɛrimt ur isfawn lli bid nadat liɛaqa-nnes s tẓuri ɣ tturar s ugerḍ iḥlan lli issusmen akk win t-isellan. Tmiyyiz Ḥuriya ɣ izlan ṭṭarabiya, meqqar izmaz inamun ɣ tedder, tnnurz ad ttwassen, tlkem s wulawen n Imɣribin. Uggar ɣ lpurtri ɣ tḥeyyal Zineb Lajbali, Saɛid Naḍri d Yusef Lmelkawi. ساعة ما بشوفك جنبي ما اقدرش اداري واخبي. Ḥuriya Ḥejjubi ɣas 32 n iseggusa, ǧi tendint n Gersif. Waxxa wa ttwiri ca, maca liɛaqa ɣas d ḍḍuruf lijtimaɛiyya ṣṣaɛba i tedder deg-sent, qaɛ wa beddent g ubrid n ṭṭumuḥ-nnes g yiyyar n tẓuri. Yuca-as Sidi Ṛebbi ijen lmawhiba taṣebḥant, teḍher ɣas g temẓi-nnes. النور عيوني زادت شجون دب الجفوني. بديت الفن ملي كنت صغيرة، كان في عمري 12 عام. Teḍher ɣer-i lmawhiba g temẓi-inu rami tuɣa ɣer-i 12 n iseggusa. Ktacfen ṣṣawt-inu familya d imeddukar-inu ibedden akid-i. Qa liɛaqa ɣer-i qaɛ wa tbedd g ubrid n lmawhiba-inu. Tuɣa ḥeffḍeɣ rɣnuj s ssmeɛ, tuɣa ttḥessaɣ i rɣnuj ṭṭarabiya d lmeɣribiya. كنت كنحفظ بالسمع، وكنت كنستمع للأغاني الطربية والأغاني المغربية. والمجري قدامي، قدامي. Ḥuriya ɣas ijen ṣṣawt iṣbeḥ s waṭas, tḥenjam a tani ɣa zzat ktar s lmawhiba i ɣas, teɣra solfège u tedwer tfehhem mliḥ g nnuṭat lmusiqiyya. Tuɣa tcarek berra g can lmihrajanat, maca qa ɛad traja ma ttwassen ktar di Lmeɣrib d berra-nnes. حبك دايب في عجايب، في غرايب، في الليالي مكوي بالنور. أنا الطموح ديالي أني نكون فنانة مشهورة إن شاء الله في المستقبل. Arzuɣ, in ca Allah, ma ad awḍeɣ ɣer ccuhra, u ad irint ɣer-i rɣnuj-inu. Qa ruxu ɣer-i tnayen, maca qa ɛad ixeṣṣ ma ad yiri ɣer-i lmuntij. نتمنى شي منتج اللي يقدر ينتجهم لي. هي هدية من الله. D ijen rriɣalu zeg Sidi Ṛebbi, ixeṣṣ ma t-nɛawen bac ad taweḍ lmawhiba-nnes ɣer merra imeɣrabiyen. Qa necc ttwaliɣ belli in ca Allah ad taweḍ, ixeṣṣ ma ad yiri ɣer-s lmuntij d lmanajer. خاصها شوية الوقت، خاصها المنتج، وخاصها ماناجر. Ḥuriya terzu ma ad tessiweḍ ṣṣawt-nnes ɣer merra imeɣrabiyen, u taweḍ ɣer ccuhra x ubrid n lmawhiba i ɣas. Terzu ma tiri titrit g ujenna n ṭṭarab d lɣina. أو النور يوفين، والنور يوفين، والنور يوفين، ما خاسش والنار تموت. إلى سيناس، آه، إلى سيناس، ما يريخ، Ɣ iger n tunnunt, tumẓ trabbut n Rraja Lbiḍawi ass-ad ddirɛ n lbuṭula tanamurt liḥtirafiyya n tkurt n uḍar, lmawsim n 2019-2020, ɣ yat tfugla n ttatwij n trabbut s llaqab-nnes wis 12, lli ittyuskarn ɣ lmurakkab n tunnunt Muḥemmed wis semmus ɣ Ḍḍar Lbiḍa, ɣ ikemmel lfariq lbiḍawi lmawsim-nnes n tkurt s ṣṣadara n ttertib lɛam s rraṣid n 60 n tneqqiṭ, lli ismun ɣ 17 n unnu neɣ d lfawz, d 9 n ttaɛadulat d 4 n lhazaim, s lfariq n yat tneqqiṭ f trabbut n Lwidad Lbiḍawi, ɣ iga uɣad llaqab wis 12 n trabbut n Rraja Lbiḍawi. Nddu s Lqahira ɣ immut tifawt n ass-ad unaẓur amiṣri Maḥmud Yasin f leɛmer n 79 n useggas, darat ma d yuḍen kigan ɛla ḥsab n yiddan dar tawja-nnes, ɣ dar unaẓur amiṣri rraḥil amezruy iɣezzifen n twuriwin n tẓuri ɣ ssinima d umezgun d tilifizyun d lidaɛa, amkan ad s ugerḍ-nnes d lada-nnes iɣudan s tutlayt taɛrabt, ɣ isker ttaɛliq d rriwaya f tugt n lmunasabat tanamurt, mkelli isker ladwar ijehden ɣ lmusalsalat n ddin d umezruy, ɣ yiwi ɣ ubrid-nnes n tẓuri uggar n 50 n tsemɣurt ɣ tugt n inmuggarn tanmnaḍt d tamaḍlant. ضروري تجيبها لي العيادة بكرة عشان تستكمل علاجها. حاضر يا دكتور. إن كان الموت إنا لله وإنا إليه راجعون. Mk gan ineɣmisen-ad, tanemmirt f uḍfur-nnun, azul.